Hai, good morning, ripengrang sakantinan mo. Dei mana mijalo angni on·atako ong·jaha. Dei mo sikino sa, ibas kaya mo, snikode katjaha ni mun. Ong·jaha mo, ripengrang dek mun dalnikon nina skana mo. Dalni de, de batana 9 tarik mo. 9 tarik ja 1, 2026 mo, ripengrang. Dei mana, ending de batakon ra·baenga mo, da·o endingkon nisokna na·songna mo, aro kal·batna batako angna mo. Ending de iano bri, bonga, zeroming sa mo. Dei mana, ripengrang na·song ending de ia ge·bri ong·a mo. Dei ma an·tango maingipako nisokna mo. Na·song bonga endingni gita kal·ode, batako kal·na nangana 75, 15, 65 mo. 65. Iako kal·bo mo. Dei mana bri endingni gita kal·ode batakona 64. 64. Sni bri. Iako kal·bo mo. Dei mana da·al dei mana batako zeroni gita kal·ode, iano batakona mo. Zeroni gita kal·ode 40. 40. 40. Dei mana 60. Bri, 60. Iako kal·aibo mo. Dei mana sani gita kal·ode 61. 61. Iano 01-kon kal·bo mo. Dalni angni idea de iarangan ong·a ripengrang mo. Dei ma dalo na·songna batako ra·batenga mo, ra·batenga. Na·songan ma·sia mo. Dei mana ending, house endingo dal kal·batna nanggipade na·song batakona ia bongakon kal·batbo mo ripengrang, ia bongakon ne. Iako kal·batbo mo. Bongako kal·batbo ne. House ending dakeba kal·bo mo. Dei mana na·song bonga house ong·ode iano 57-koba kal·bo. Aro 56-koba kal·bo mo. 56, 57, iakoba kal·bo mo, ripengrang. Dei mana dalni angni idea de iarangan ong·a ripengrang mo, na·songba an·tangtang idea baksa meliatbo, jakode na·songba an·tangtangni idea baksa meliatode, badia nambata mo, badia kal·na krabata, iako bang·kale hit ka·na man·gen mo. Dei mana, jerangrangan idearangko nisoengachim mo, na·songba gital ong·genchimode like aro subscribe ka·na gualpanabe mo, ripengrang na·songba dakchakpabo. Dei mana anga dalo angni ideako na·songna aganatenggipade ia bonga house, bonga endingko kal·batbo ne, ripengrang. Ia nisoenggipa sakantikon mitela.